Oua di trè que chon ita pri de w'awentse ina a Gran Crui. E ben, iron trè de lo que chon parti po o Tsatewe atseta de dra. Ire a vele du bon an. E po o ten qu'iron outre ouei, l'e inu una grucha bleta de ni. Ora stu ouion pa resta outre ouei, falie a to pri torna en diri. Chari ita en ouan 36 que chen l'e arua. Charan pa ita e tsumen du fe, adon, ben choué. Can chon ita ina en Senen, l'aie tamen de ni que l'a falu chura cherena tanqu'a Gran Crui. Ora, can chon ita en sei de pacha a Gran Crui, o loa que dejion e j'Itri, i prumi l'aie justo depacha en sei qu'un'awentse pren e dou j'atro, e j'a enrola, voi, chon ita aneanti dejo a ni. Ora ouatre l'a tamen cumpara en raton, en buzen, que l'a pucho arua tanqu'i tsawe de Tsanfleron. E chen fajie tamen fri que l'a falu cure tota nei torto du tsawe, po pa ch'achie dzawa de fri. L'aie pa ni motsete ni bou ni ren. O endeman l'a pucho arua tanqu'a Tsandouen porta a noawe que i dou compagnon iron engluti dejo a ni. Ora, a mema oura que l'e arua che aseden ina en Tsanfleron, e paren de Jérôme de Raphaël l'an avoui arua deren pe a porta en chacoen e botte, l'an di: To, Jérôme ven ora, va bien. E niun rentre, chon jou vere, l'an pa iu un'arma. O endeman, can o j'an fe oua commission, l'an cumpri chen qu'ir'i cheno que l'aion jou a nei dean. Dijion que che Jérôme ire pru un bon zoueno. Ora, che que l'ita cho, can l'e arua a mijon, l'an falu o te fichie mari nu deren en una mei plena de ni, po terie o dzawa, atramen furi mo dzawa.